Lo cosin de París, amb una la languida d'una genta cosina, que demòra al país, lo cosin de París. À la fin du 19e siècle, la France fait face à d'importantes séries de crises agricoles. Grâce à la mécanisation, l'agriculture intensive se met alors progressivement en place et par là même, elle met au chômage des milliers de paysans. Au même moment, l'espérance de vie et le taux de natalité augmentent grâce au progrès de la médecine moderne, provoquant ainsi un véritable pic démographique dans nos campagnes. Résultat, des milliers de jeunes gens quittent leur ferme pour un Eldorado urbain qui promet des lendemains chantants. Parmi les régions les plus touchées par cet exode, l'Aveyron fait figure d'exemple, avec plus de 50 000 personnes ayant quitté le pays natal rien qu'entre 1885 et 1914. Qui sont ces jeunes gens qui arrivent dans nos capitales avec leur savoir-faire, leur tradition et même leur propre patois, la langue d'oc ? Quel avenir espèrent-ils trouver dans notre ciel sans étoiles, sous la pâle lumière de nos réverbères ? E alara, per de qué tant d'aveironeses partissián en la... E ben, a l'epòca, parce qu'anavan far fortuna. Dins lo vilatge, totes les visins an una istòria sus París. Parce que crebavan de fam aicí, èran tròp nombroses, alara partián a París. Nantres sèm demorats aicí, sèm demorats de paures. Perque torna parelh, donc, aviam de pichòtas bòrias aicí, i aviá pas mai, tres o quatre enfants dins chaca familha. Les parents m'avián fach comprene que podiá pas demorar aquí, qu'èra pas per ieu, quoi. E donc, coma, naturalament, ai doas sòrres, e tot aquò partiá a París, quoi. Nantres, París, quò èra l'America. E bèlcòp fèr o lo carbon, o lo cafè, o li dos. Fasiá lo bonhat, quoi. Los premièrs que comencèron de montar a París, d'ailleurs partián d'aicí a pè, eh? Montavan a pè jusqu'a París, eh? Perque i aviá pas res a l'epòca, eh? E ben, èra portaire, cossí, portaire d'aiga. Lo paire de mon paire, en 86, montat a París, son patron fasiá l'or de benhoèras. C'est-à-dire que lo patron aviá de benhoèras en tòla o moi, je sais pas, preniá aquelas benhoèras, las montava al quatre o cinquième estatge, fasiá caufar l'aiga sus la plaça defòra, que l'aiga èra calda, montava, romplissiá la benhoèra, quand lo tipe aviá pres lo banh, tornava prene l'aiga, tornava prene la benhoèra. Ieu o ai pas vist, mas n'i aviá un que o aviá fach, aquò, portava d'aiga dins las benhoèras, tot aquò, mas quò èra un dròlle de trabalh, sens dote, aquò. Mas lo carbon, quò èra, pareis que lo carbon, quò èra, après ça, lo carbon, quò raportava mai. Un bonhat, aquò's un merchand de carbon, quoi. E a l'epòca, livrava justament la carreta a braç. Aviá pacat, per anar far los vagons, aviá un atalatge amb un chaval. Per anar cercar lo carbon, soit a las penichas, soit a la gara. E après, distribuava lo carbon amb una carreta a braç. E a costat, i aviá lo bistrò que teniá la patrona, sovent. Qu'èra tengut pels Auvernhats, allez, a 80 per cent, quoi. E ben, ieu fère bonhat, se levava de bona ora lo matin, parce que ieu èra amb un patron, que lo patron que veniá amb ieu tot lo temps aquí. I èrem pas que entre dos aquí. E alara, anàvem, quand caliá livrar lo carbon. Lo patron aviá lo camion, amenàvem lo camion al bistrò, e ieu, amb la carreta a braç, fasiá tot lo torn del patè de maison. Alara, anàvem, caliá metre lo sac sus l'esquina, e anàvem, cinquième, sixième, aquò dependiá encara. Aquò èra dur, eh. Portava los sacs de carbon, los sacs de carbon èran pus pesucs que ieu fasiá lo pes, non? Fasiá 50 quilòs e portava los sacs de carbon de 50 quilòs. Alara caliá montar per l'escalièr de servici, e mès encara, parce que de còps, poder trobar la concierge, volèsse pas montar per l'autre escalièr, parce que èra d'escalièrs amb de barras bronzadas e de tapisses e tot un bordèl. Aquela concierge vos aviá lèu sortit d'aquí. E ben, tot aquò, podiá pas montar pus naut que lo cinquième. Alara, montam per l'escalièr de servici e l'amont. E lo problèma es que a la cima d'aqueles immòbles, ja se retrecissiá un avion. Putain de cavas, oh, mon carrèl, ieu qu'èra bèl. Quand se de sac se crocava de robinets, o de robinet d'aiga, tot aquò petava. E prenián 20 centimes per sac e per estatge prenián. Alara, a la fin de la jornada, que fasián pauc d'argent a l'epòca. Fasián aussi, fasián d'argent a l'epòca, parce que ganhavan, a l'epòca ganhavan d'argent, qu'èra pas coma ara, mès 20 centimes de franc, aujourd'hui, que val pas res. Quand nos maridèrem, prenguèrem un cafè carbon, quoi. Fasiá la cosina, fasiá un pauc de cadun, e lo comptoir, e un pauc de cadun, quoi. Voilà. E lo patron aviá un pichon cafè, un pichinet, e i qu'èra una femna que lo teniá, qui, en mème temps, vendiá de pichons sacs de carbon, vendiá d'aluma-fiòcs. E aquí, e la femna teniá lo cafè. E èran lotjats al dessús, nantres, èran totes dos. E cossí, aquí, ai trabalhat pendent un an al Teatre del Châtelet, i soi pas jamai anat. Nantres, a l'epòca, aviam pas idèia d'anar al teatre, miratz. El trabalhava l'ivèrn, les sièis meses d'ivèrn, fasiá lo carbon, e tornava aicí l'estiu adujar parents, quoi. Anàvem fenar l'estiu e l'ivèrn a París, far carbon. E fasquère 17 ans, un bon jorn, va fotre lo camp, tornère de l'Avairon. Lo mestièr començava de baissar. E qu'èra estat totjorn las generacions aquí, lo monde èra partit aquí dedins, e tot, fasiá bonhat, e après tot d'un còp ne crompava un, e contunhava, contunhava, pensa d'aquí, lo carbon baissava, an vendut lo carbon, e son partits dins los cafès, dins los restaurants, a los cafès, e son partits aquí dedins, quoi. Totes se son reciclats un pauc de la limonada. Fasián lo servici e mai a miègjorn fasián lo famós steak frites. Ieu lo cafè non comanava pas lo cafè. Non, comanava pas. Demorar de còps aquí al comptoir, un tipe que te racontava sa vida, ieu comanava pas, quoi. Ah ben, nantres sèm nascuts per far bistrò. Voilà, c'était, qu'èra lo souhait de nòstra maire, crese, de nòstre paire tanben. Nos avián un pauc borrat la tèsta per far aquel mestièr. Parce qu'on ganhava bien sa vida quand même. Mès lo pèra Fabre, eh? Uh! Viviá pas, el. Alara disiá, mon filh ainat, aquí. Ieu, aquel d'aquí, aquò's ieu que lo vau dreçar, lo vau educar. Quand serà bèl, qu'èra que fa, que monte a París. Mès pas boire, surtout pas boire, pas boire, pas goûter au vin, pas boire. Monte a París, faire garçon de café, o alors t'ensenharé marchand de bœuf. E a una epòca, un tièrs de bistròs parisians èran avaironeses, eh? Eh oui, oui. E ben, i a la Brasserie Lipp, qu'èra de per la montanha. I aviá le Canon de la Nation, que l'ancian patron èra de Vilacomtal, aquí a costat. E i aviá quand mèmes 26 garçons per la terrassa, qu'es a la Pòrta de la Nacion. Ouais, ouais. Qu'èran les paures. Anère beure un pic dins un bistrò a la plaça de la Gare d'Austerlitz. Èra de l'Avairon, lo tipe, i aviá un garçon de cafè qu'èra de Sent Cosme. E m'entèra parlar, me diguèt: "Tè, te coneissi una plaça." E m'envoièt a La Tour-Maubourg, chez Lacan. E me pointe aval, e me diguèt: "Oui, oui, comencèi deman", e e comencère lo lendeman, e m'embauchèt. E aquí venguère intelligent, alara progressère. Ò, mès les Avaironeses, i a totjorn, i a una solidaritat entre elses. Donc, i a pas de problèma per se far lotjar. Lo lendeman, avián de trabalh, èran tranquilles, avián pas de soucis per aquò, ni per manjar, ni per dormir. La primièra setmana aquò se passèt pas très bien. Ieu lavava lo per tèrra, lo patron èra totjorn en tren de caupir. Jo diguère: «Vau pas passar la setmana aquí, a essuiar tas pesadas.» E tot en un còp, tornava passar, e te fot un còp de balèt amb lo balach, glissèt, tomba per tèrra e venguèt per me donar un còp de ponh. E jo, amb lo balach, l'escartère. E quand vegèt que podiá pas m'avure, fotèt un còp de pè dins la cantina amb la lessiva per que ramassèsse l'aiga. E tot en un còp, lo pairòl demorèt traucat, e impossible de l'enlevar de la... E partièt al lièch se cochar. E la femna, sa patrona, davalèt e diguèt: «Mès de qué se passa là?» Li racontère l'istòria. E me fòsso, ditz: «Te vau adujar, va nettoyer tot, e deman tornar venir.» Jo li diguère: «Me faré la ficha de paga.» «Non, non, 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 mais il est content de vous, et revenez demain matin.» E jo i tornère pas per ela, mès per per 50 francs. E pièi aquò s'està finit. Lo lendeman, li diguère bonjorn, me respondèt pas, e a miègjorn, quand venguèt, me diguèt: «Eh, espèce de con, t'aurais pu me faire mal, c'est fini.» Voilà. Et ça a été mon meilleur patron, enfin, j'ai eu que celui-là. Un còp qu'èran demorats salariats quauques temps, avián un pauc d'argent, parce que s'esparnhavan quand mèmes. Après, de còps, lor patron, veja, se voliá establir, lo jove se voliá establir, son patron i prestava un pauc d'argent. El voliá vendre, ieu voliá crompar, el aviá pas besonh d'argent, ieu n'aviá pas. E me prestèt l'argent, fasián una pacha. Mès a l'epòca, quand o dirà, o escrivián pas sur un papièr. Aquò se fasiá atal. Aimava bien prene un afaire que marchava pas bien e lo remontar. Totes los ivrònhas èran eliminats, n'aviam pas besonh, perque aquò pas que de caça-pès, e aviam pas que de bon monde, mème de grandas personalitats, o de ministres. Un jorn me permetère de li demandar quand même, perque aquò èra quand même un ministre, e un autre, pas que de... E dire: «Mès quand même, vos, la situacion qu'avètz, ministre, venir manjar dins un traça d'afaire coma un autre, dins una pichòta taula, sarrat tot. Mès alara que podètz manjar dins de grands restaurants e tot.» «E mès, Monsieur Constant, enlòc dins París, tròbi los trufes rostits a la graissa de canard.» Perque nautres cada jorn fasiam de trufes rostits a la graissa de canard, al luòc de far de fritas. E los medecins de Curie e tot aquò, les anestesistas e tot, se regalavan d'aquò. Ò, ben, nautres, quand èra, sabi que, en fàcia Radio Luxembourg, aviam una bona clientèla. Faguère bandar los Beatles al Beaujolais Nouveau. E me dedicacèron totes los disques, e traversère pas la rua, los metère dins la pobèla. I aviá doas sortidas dins l'annada. Lo banquet d'Espaliu e aquel de Florentin. Aquò èra tot. I aviá pas de cinèma, n'aviam un al costat. I anàvem pas, aviam pas lo temps. Lo dimenge, totes nos tornàvem trobar rue de Lappe, amont. E rue de Lappe anàvem manjar miègjorn a la Galòcha d'Auriac o chas Bonhàs. E après d'aquí anàvem au Quai de la Rapée, au Salon Vianey, ont i aviá las amicalas. E d'aquí dançàvem tot l'après-miègjorn. E lo ser tornàvem rue de Lappe, anàvem sopar, tornàvem al Vianey dançar. E en partint d'aicí, dançavan pas plus de borrèia, dançavan pas plus res, qu'èra eliminat. E amont, podètz creire o pas, los sabtes a seras, tot aquel se poniá garçon de cafè, dançava pas qu'aquò. De borrèia, de borrèia, de valse, de borrèia e de tot aquò que volètz. Qu'èra, vam pas dire qu'èra un clan, mès les avaironeses èran ensemble, non, aquò se mesclava pas amb los parisians. Dins lo metrò, n'importa ont parlàvem la lenga. Mas se cal figurar que dins lo metrò, de còps, ausiás pas mot de francés. Eh? Alara, fasiam coma los autres. Alara, lo monde se gaitèt: d'ont son aqueles d'aquí? E de còps trobàvem un que coneissiá la lenga, nos fasiá: «Adissiatz!» E rintràvem amb lo darnièr metrò. E après ça d'aquí, lo matin, caliá atacar, chas lo patron, eh. Belèu, les efants, a París, aquò èra pas tròp lor plaça. Soi davalat, aviái tres meses. Partiam lo ser a 21 oras, 22 oras, amb un pichòt sandwich, la pichòta gorda, e i aviá de mamàs que gardavan dins cada vagon jusqu'a Rodés. E aviam lo nom aquí per Espaliu, per Sent Ginièis, per Entraigas, per, voilà. E aquí i aviá qualqu'un que nos esperava. Voilà, a Espaliu. E puèi, bèl còp d'efants pichons davalavan, los parents trabalhavan e podián pas les gardar e les enviavan chas lors parents. Les tornavan recuperar quand avián sièis o sèt ans, a peu près. E aquò se fasiá, aquò, a l'epòca? I a pas mal d'efants qu'èran elevats per les grands-parents. C'est vrai que les efants volián pas tròp tornar prene, perque les parents trabalhavan 14 o 16 oras per jorn e s'ocupavan pas dels efants. E la succession s'es pas facha, enfin, coma cal, quoi, enfin. Rien n'existe maintenant, rien ne vaut plus rien de tout ça. T'as qu'à monter faire garçon de café à Paris maintenant, pour te ruiner. Non, i a pas degús que monta amont. Dejà que tròban pas degús per trabalhar. Ah non, non, d'aujourd'hui, de joves, les voler a París, non, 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 non. Non, non, i a pas degús, i monta pas. Non, non, non. N'i avètz que montan, d'estudiants o de machins coma aquò, o per far un mestièr, o quicòm coma aquò, mès après, ara, per far bistrò a París, aquò's pas que los efants, los pichons efants, ara, que tornan reprene darrèr, encara que de còps n'i vòlon pas. N'i vòlon pas, o tròban tròp penible, perque sabes que i vòlon, i cal èstre, eh? Aquò, oui, qu'es un mestièr qu'es dur, eh? I cal èstre, i aviá de bistròs que barravan pas, barravan doas o tres oras. E après, lo rèsta, aquò marchava tot lo temps, aquò, de gròssas machins. Ah, oui, oui, oui. Pense qu'es pas la mèma ambiença. Aquò a cambiat. Dison que ara vos avètz des estrangièrs qu'an crompat de cafès. I aviá aqueles que estudiavan un mocin, trabalhavan a la pòsta o dins le camin de fèr, e aqueles que fasián pas res, e ben, anavan trabalhar dins le cafè. E aqueles que ganhavan d'argent, aquò èra aqueles del cafè, e aqueles que ganhavan pas res, aquò èra a la pòsta. Quò es atal. Ai passat un concors, ai intrat al Telecom, ai estat a París, conéisser le cafè, conéisser lo monde, èra pas jamai invitat, aviá un còp. Soi de la generacion ont les amicalas invitavan pas que nantres que montam, ai jamai estat invitat a l'amicala. Ai mème estat, volián tornar montar quicòm avec de joves, un tipe dièt: "Ieu, les foncionaris, les aime pas, aquò's pas que de fenhants." Alara que son cafè èra en tren d'èstre vendut. Mès qu'èra un pauc lo cors de la vida, quoi. Las personas ganhavan d'argent e après fasián construire un ostal aicí per finir sos jorns. Un pauc coma ieu, quoi. Ieu ai pas fach construire, mès ai crompat un ostal e puèi ai fach far lo darnièr ostal per pas tornar partir, quoi. Ma generacion, totes an reüssit. Totes an fach carrièra alamont. E se son retirats e an de plan polits ostals aicí. Non, n'avián plen la pòcha e o fasián veire. Los apelavan los parisiens, oui, aquò èra los riches, oui. Sovent parisiens, e disián: "Se aviam pas estat a París, auriam pas fach trabalhar tot lo monde, parce que l'ostal l'aviam fach reparar, e n'i a qui fasián construire, e fasián trabalhar les artisans del coin. Se i aviá pas nantres, ben, aquò's pas les païsans d'aicí qui fasián far de trabalhs pels artisans. Alors, après, aquò s'es calmat après. Mès aquò es complicat, parce que quand, parle per ieu, eh, quand soi a París, m'apelavan l'Auvernhàs, e aicí m'apèlan lo Parisien. Soi un pauc bastard. Al debut, coma dins totes les vilatges, l'òm es d'estrangièrs, après tot, e que siá, mème se demòra a Flaujac, coma aicí pareil, l'òm es pres per d'estrangièrs que l'òm arriba, eh. Cal 4 o 5 ans, o mancarà 4 o 5 ans, per èstre preses en compte, quoi, enfin, bon, me fote pas mal. Mès bon, quand tornavan encara pro lèu, podián profitar un pauc de la vida, bon, voilà, e s'integravan tornar a lor país. Mès altrament sovent, lo problèma es qu'èran talament abituats a amassar d'argent que, bon, de còps, i demoravan un pauc tròp. E puèi, bon, malurosament, èran un blèu, èran malautes, bon, voilà, èran pas, certans ausavan pas tornar davalar pro lèu. Enfin, bon, aquò èra una epòca, mès bon, aquò èra la bèla, aquò èra la polida epòca. Oui, oui, aquò èra la polida epòca, l'epòca, aquò èra, i queriá tornar. Trimave, trimave, mès aquò èra una epòca que se voliás ne ganhar, ne ganhaves. Lo cosin de París, amb una la languida d'una genta cosina que demòra al país, lo cosin de París. Li escrivè l'autre jorn, aimabla Margarida, siás l'espoèr de ma vida. Garda-me ton amor, li escrivè l'autre jorn. Lo cosin de París, dins un pièi lo basatge, se parlan de mariatge, se son sortuts